Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sebuah speedboat milik Damkar Banjarmasin nang terparkir di samping Hotel Victoria, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kondisinya kada terawat wan memprihatinkan nang kaya kada pernah difungsikan. Komisi 1 DPRD Banjarmasin nang mendengar permasalahan tersebut mengundang Satpol PP wan Damkar Banjarmasin untuk mendengarkan penjelasan. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Sebuah speedboat milik Damkar Banjarmasin nang terparkir di samping Hotel Victoria, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, kondisinya kada terawat wan memprihatinkan. Bahkan beberapa bagian speedboat bermesin ganda itu terlihat usang nang kaya kada pernah difungsikan. Komisi 1 DPRD Banjarmasin nang mendengar permasalahan tersebut mengundang Satpol PP Banjarmasin wan Damkar Banjarmasin untuk mendengarkan penjelasan. Dalam pertemuan nang berlangsung jelang tengah hari Kamis 15 Oktober 2020, Kabid Damkar Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Said A. Rahman. Dalam pertemuan nang berlangsung jelang tengah hari Kamis 15 Oktober 2020, Kabid Damkar Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Said A. Rahman, menyatakan, bila kondisi transportasi banyu hibah pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan tahun 2013 itu sudah pernah difungsikan. Kondisi speedboat itu lantaran panas wan hujan sebab kadada tempat khusus. Sedangkan kondisinya nang karam karena banyu hujan, bukan lantaran adanya kebocoran. Namun banyunya selalu disedot bila penuh. Mendengar penjelasan ini, anggota Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Mathari, meminta pemerintah kota melalui SKPD terkait untuk selalu merawat dan menjaga aset daerah, supaya jangan sampai terkesan bila SKPD nang bersangkutan menelantarkan aset tersebut, apalagi nang berkaitan dengan hibah. Keropos nanti ini kehujanan, kepanasan, kehujanan, kepanasan, mesinnya nanti ngadat, kada pernah dipanasi mesinnya, lalu nanti saling menyalahkan. Saya berharap ke depan, oke, yang dulu, anggarkan khusus di bidang pian itu, Damkar, yang kan berkaitan dengan pemeliharaan itu, jangan sampai aset pemerintah, ya, yang notabene itu adalah duit rakyat, kemudian menjadi tidak bermanfaat. Lantaran apa? Kelalaian kita. Walaupun bagaimanapun alasan kita, baik kadanya barang itu, kita tidak bisa beralasan itu sudah memang dari sananya kada baik. Tapi kita terima hal yang tidak baik itu, maka kita bertanggung jawab memperbaiki hal itu. Sehingga apa pun bentuknya barang itu, itu adalah punya aset kita, harus kita pelihara. Cara meliharanya harus ada anggaran pemeliharaan. Seperti apa, di mana yang pasnya, bikin dermaga, punya speed, punya apa, perahu damkar itu, itu harus kita rawat. Dengan cara apa? Jangan pakai terpal. Kalau terpal 2 bulan hancur, lapuk, kena hujan panas. Beli garasi. Kasi Pembinaan Damkar Swakarsa Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Misranuddin, wayah ditakoni Prima TV, mengakui bila speedboat tersebut kondisinya dalam keadaan baik, hanya jarang terfungsikan lantaran bahan bakarnya kada tersedia atau teranggarkan. Sekarang ini kondisinya kan bukan apa-apa, karena dashboard di atas itu kurang layak, artinya kalau kita pakai itu panas, Pak. Mesin baik dan juga pemeliharaan solar begitu, karena kita nggak dapat solar untuk itu, Pak, untuk apa namanya, kegiatan kapal itu sendiri, yang dapat cuma hanya untuk konsumsi apa, BBM pimpinan, mobil aja. Nah, untuk itu nggak ada. Belum pernah dianggarkan nggak, Pak, jika dapat solar? Bukan, bukan dianggarkan, karena kemarin itu kan ada kegiatan itu, kegiatan di situ kan nggak digunakan karena apa? Api kan nggak pinggir jalan, nggak pinggir sungai, otomatis kada terakomodir. Nah, seandainya ada api di pinggir sungai, mungkin kita bisa minta solar, Pak. Nah, minta anggaran bisa, tapi kalau Ya, tapi kan itu bukan untuk kebakaran saja, Pak, harusnya kan bisa dimaksimalkan untuk hal lain juga dong. Karena kami selama ini kan kita fokus dengan damkar dan penyelamatan. Nah, kalau tumpang tindih kita juga nggak boleh, Pak, ada tupoksi kan. Nah, jadi kalau tupoksi kita tumpang tindih, kita ada temuan juga. Jadi kita sesuaikan dengan tupoksi kita sendiri supaya jangan ada implikasi temuan yang lain. Artinya gini, kalau kita melaksanakan, misalkan kita membantu orang lain dalam rangka penyelamatan di apa, di sungai. Itu kan tugasnya ada SAR. Nah, kita kan nggak masuk ke sana, Pak. Nah. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Suyato, menyayangkan adanya aset milik pemerintah kota Banjarmasin berupa speedboat nang kondisinya kada terawat. Semestinya walaupun hibah dari pemerintah provinsi, namun tetap harus dirawat dengan baik karena sudah menjadi aset pemerintah kota Banjarmasin. Politisi PDI Perjuangan ini pun meminta instansi terkait untuk mengajukan anggaran pemeliharaan wan perawatan agar nantinya speedboat tersebut bisa terlindungi dari panas wan hujan. Speed ini sih bagus, waktu pas dikirim sih bagus. Tapi dari Pol PP pas tadi saya konfirmasi, katanya speed itu siap jalan. Jalan aja gitu loh. Makanya rencana itu dari Komisi 1 kami mau melakukan kunjungan lapangan, rencana itu minggu depan ini, rencana itu minggu depan ini kami mau kunjungan lapangan untuk melihatin keadaan speed itu sebelum mereka itu anggaran dengan pihak Pol PP. Itu berarti Pemko itu menelantarkan aset lah kalau itu. Ya, makanya sekarang ini kan mereka ini kan yang datang di sini yang kayak model yang dua ini dari Pol PP, ya perwakilan dari Pol PP dan Damkar ini, mereka itu baru setahun. Jadi menurut kita ini jangan sampai ditelantarkan kayak gitu loh. Gimana pun juga sudah masuk aset kota Banjarmasin, itu tuh harus dipelihara kayak gitu. Sebab gimana pun juga itu tuh sudah jadi aset.